Ba ne lü da, cho cho mue la, nu cho mue la. Cho mue ne na ma lü da. Ha wa tu chi ma lo pu ya. Isu si da go na go fa kho pu e. Anyu ng nya go. Isu zo nga go sha lo du le. Anyu du na na ma cha yo khe le ne go. A pu la du ti zu ta ka da ju. Ha ka ba ne Isu du a pu la du ta ka na. Anyu na su zu be ne lo. Na su zu nga da. Tu ma ne ya ma fa kho pu. Isu anyu anyi ma si nga da. Nga du ha ne na tha nga du bi da. Nga nga da lo. O tha ku su meng mi cha meng da ma anyu sha da nga da. I go tha me du kha pha lo thlen da go. A da khu go. Kha mo lo thlen i wa khu go. Ngne go a da du bi da. I nye le wi sha the ma na te ju. Ya mue lo mi la yo chu kya sha. Ya mue ne no lo mi la yo chu kya ne wi sha the ma na te ju. Ya mue tha ta ma ka de nga bu cha i cho no nga kho e. Cho ye go cho ta ma ka de si kho da. E le de nga da ma si go no. E le a tha go gu go nu a khu go na bu de te da nga da. Ta ma ka de na ga le ta ne ya mue a ba pu kho e. Ta ma ka de mye thia ga bu de lo nga da. Ya no no chu lo the ma na te. Ya mue na ga chhe ya ga tu ma phe do be. Thu ku lue ba ne ya mue ko du ko le ye se ba da. Abraham the do sa the ne myo da. An du yue ba ne tu ma an do da. An no no the de ko Abraham the na the ne ko ya da nga da. Chhe mya ne ko bi lu da ju sa. Lo mo ni se ko tha ko da ju a pye. Sa nya ko nu mye tha ma da ko ma na te ne ko. Ha lu ko chhe ya do ya kha lu nga da. Sa pi da ko pi nya chhe mya nga da. The le, a ba pu ga wi sa tho chu bi. E le, ye ye de ma yo kho thu, ma yo ng, se le, wi sa nyu mi de ma yo lo ne ga, bi le, lu nya khe na ya ma lu, nga le, a pu ma lu tho tu fu tha ke fu ya man chon tu, kho le, ma yo tu nga ma yo khe nga, si le, nga bu kho mo ma chu ma chu ma yo pyo ma yo ng, e le, ma chu kho khu mu ma yo mu cho, ku le, ma ngu ma ya ga ma yo lo ne ga, che le, ha ga ma chu kho tha che bi, ma chu kho ma yo yu. Nyu e pi khu be ne nga wa ka le ya nga la. Thu ko le thu du, thu lo na te lo, ma na te lo. Thu lo lo ku ga ga wi sa thu ma na te ne ko. Thu lo i lu ga ga wi sa thu ma na te ne ko. Nu ne ga wi sa thu ma na te khu ne ko. Thu ma ne wi sa ngau du ha chu. Ha lu ku e wi sa ngau ki ya ma yu nu. Wi sa ya mu na Isu ngau du bi de ko chu. Isa anyo thơ ma na te ne ko Isu anyo do nyu khase je. Si da mangara na suni sumi sine kote thaba na. Di thơ nyu chune anyo pa na ama na kote sha da. Anyo ano chu the na ka da tha do ta chu tu za dung le. Anyo ano chu the ko thre nga ma ma nya. Anyo ano chu the le nga da. Abo na ba pho yo ba ko pho ya da ko. Nga ma lo ne ko nu ne ko ko lu le. Ko lu nga bi khung khung du tha ma ko nga da. Ha ka tu ma cha ne Isu anyu khase yu ga che. Nyu chu de ha ka Isu ne ka ulo pue ka. Ha ka yam nge tha nyo thơ na te yu. Isu ano lu gu le anyo ano chu the yu.